I sek peki witness men ko mungkin i sek uhdahn i sek. Okay. Eble. Tio Solomon oh Crystal James Solomon, kumwail inoukihong Koht me sang rahnwet kohla, kumwail pahn miniminpene ni lelepek oh limpoak en Koht. Dahme masa? Okay. Sasi koaros kapakap. Welian sasi koaros. Now. Oh mehn SMS ko sisi Kaun Lapalap. Si sek keieu wiah sakardahn misik keipweni pahn kupwuromwi. Mehlel si sek wiahs kaping lap. Oh koasoandi mwahu me komwi koasoanehng kihs menseng, koasoandi kapeng si sek ehupene. De kaserewihla ira riemen oh me nemen wiahla paliwar ehu en pwopwoud pahn kupwuromwi. Se kaping de se kansou kiswa nemen peki sapwellimomwi Ngehn Sarawi. Mehlel omwi limpoak sapan en pilipil ira ansou koaros. Kaukaweid ira pwe ira en kak en wehwehkihda. De se kak en sek momourki mour kesempwal. Kaserewio me ira en kak en ehupene menseng de pwilikowahu. Se peki komwi en sek sewesewese ira ansou apwal, ansou mengei. Dahme pwarada, komwi en kupwurehkin ira kanengamah. De se ngoang pwe ira en kak en kapaiada ira nohno, ira en kihpene ira nohno, oh kihsone, oh mwomwohdiso. Se kapingahkin ira, rosonomwi en sek pilipil ira, kaukaweid ira, dahme komwi sek koasoanehng ira ansou mour, ira en kak en kilawih, de sek wehwehkihda, kesewiada mwadang, de kak en sek idawehn, ira en kak en kamourkihla ira mour, ira peneinei siksik, peneinei lap, de sek pwilikihla doadoahk en mwomwohdiso, sang rahno. Ni oaralap, e sakarkihda, weliandi kihsone. Peki komwi en kaserewihla doadoahko, de kapaiada ira, kapaiada kihsone. Ni mwaren Sises Krais. Amen. Kalahngan, congratulations, kumwail en kaserewihla. Mok sasi wene.